Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de la semaine. Et l'artiste de cette semaine ne se contente pas d'un artiste de l'île de la Réunion, mais va plus loin dans l'océan Indien. Et dans l'océan Indien, il y a l'île Maurice avec quelqu'un que vous connaissez parce que c'est quelque temps, il est chez nous sur Kanal Austral. Il s'appelle Emmanuel, il s'appelle Jean-Claude, il s'appelle Marco. En fait, il a plusieurs noms. En tout cas, son nom de famille, c'est Chaton. Emmanuel Chaton, koman i lé ? Bonjour. Emmanuel, Jean-Claude. Hein ? Bonjour, La Réunion. Défoi mi koné pi koman i fo apèl aou, Emmanuel, Jean-Claude, Chaton, koman i fo mi apèl aou ? Bin, konm ou vé. Hein ? Konm ou vé. Emmanuel, Emmanuel alor, hein ? Konm, bon. Ouais, oubien Jean-Claude. Parèy. Hein, dakor, alor. É Jean-Claude ? Ouais, voilà, voilà, voilà. É ou vien de l'île Maurice, ou abit laba, hein, é ou lé de pasaz isi a La Réunion, nou la vi aou dèrnièrman dan dé zémision é shé nou, laô a la kuizine, hein. Oui. É la, nou artrouv aou isi an studio pou fé in vré live, sétadir pou zoué vréman de la mizik avèk lorkès an antié. Banna lé lot koté laba, dan la sal d'atant laba, é apré, va ni rozoinn aou talèr. Mé la, nou va antann koz kréol avèk in boug i abit Maurice é i koz morisien. Koman sa i fé ? Lé bon ? Lé posib ? Oui, bin, na lontan, mi vien La Réunion. Ouais. Mi vien toultan. É ma fine abitié koz lé dé. Ah ouais. Mi mélanz le kréol morisien avèk le kréol rényoné. Ouais, ouais, ouais. D'ayèr, mèm dan mé shanson osi, dan mon mizik osi, mi mélanz. Ouais, ouais. É... Alor, out mizik, sé du séga, hein ? Séga, prinsipalman du séga. Ouais. É kan ou fé se tip de séga-la, Maurice i apèl sa séga koman ? Séga ravane, séga tanbour, sé in... Séga, sé séga tradisionèl. Tradisionèl. Séga tradisionèl, hein ? Ouais. É se séga tradisionèl-la, ou la komansé avèk lé séga de out papa, mésyé Marcelino Chaton ? Oui, ma komansé a laz de 7 an. 7 an ? Oui. Hein, hein. 7 an, té zoué de kèl instriman ? 7 an, mi té zoué piano, synthé. Piano ? Ouais. É mi té shant, ouais, zoué la ravane. Hein ? É dopi, ma kontinié ziska zordi. Ouais, ouais. Fo dir ke dan la famiy Chaton, hein, ke se soi a La Réunion, a l'île Maurice, tout le moun lé artis, tout le moun lé shantèr ladan. Tout le moun i shant. Hein ? Ouais, ouais. Oubien si, konm néna la sèr, i dans. Néna lot sèr, i shant osi. Papa i zoué la gitar. Amoin, mi fé synthé. É la, néna le dèrnié, le dèrnié manb de la famiy, Noah, ouais, i fé de la batri, de la ravane. Ah ouais. D'ayèr, li té avèk nou su le morso-la. Ouais, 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 hein. Dan in instan, nou va voir sa, hein. É nou va voir tout le moun la, tout la famiy Chaton dan in instan. Sa i fé. Au grand complet, konm i di sa, hein. Mé la, si nou rant in ti pé plis dan la téknik, hein, dan la shanson, puiske dèrnièrman, dan dot zémision, nou la dévlop in ti pé se ke ou fé, ou, konm tip de mizik laba, hein. Fo pa oublié ke le shofèr le bis osi, oui, Maurice, shofèr laba, le car, nou préfèr fé in ti koukou a tout bann pasazé i pran le bis avèk ou tou lé zour la, hein. Oui, bin, mi fé in koukou a tout lé pasazé ki voyaz par la CNT, hein, Compagnie de Transport National. Hein ? É mé zami osi, mé kolèg de travay, Ah ouais. ki travay ansanm avèk moin laba, ah ouais, sé la CNT. Sé in pé konm Car Jaune isi. Ah bon ? Hein, hein. É mi travay shofèr laba. Dakor, alor, OK. É pi ou trouv le tan pou fé de la mizik, hein. Oui. Sa nou koné. É pi ou trouv le tan pou ékrir osi de la mizik. Sa nou koné. Ou trouv le tan pou zoué de la mizik. Sa osi nou koné, hein. É donk, tout se bann morso ou la fé la, ou la sorti dé album déza ? Ma fine fé troi album. Troi ? É la, nou néna inn an préparasion. Le katrièm ? Le katrièm. Ouais. É la, nou la fine komansé, mé la ariv in ti sousi. Le boug té anrozistr amoin la parti Maurice soudènman. Ah bon ? Donk Olivier Brique. Alor, parske ou la sort Maurice, ou la ni isi a La Réunion, pou anrozistr aou a La Réunion, ouais, hein, avèk le studio d'Olivier Brique, ouais, hein, é kan ou la ariv a La Réunion, Olivier Brique la repran lavion, la parti a Maurice. La parti a Maurice. Sé pa de shans, sa, solman. Néna in ti problèm famiy, ouais, son momon. Ouais. Mé sé pa grav, nou va romèt ali la proshèn foi. Mé la fine komans le travay. Ouais, ouais. Mé nou va travay kan sra bon, nou va komans. Alor, se katrièm album la, se katrièm CD ke ou la sorti la, eksklizivman du séga d'anbians dedan ? Lé dé. Lé dé ? Séga l'anbians é in pé séga love osi. Séga lamour. Parske néna, sé lamour. Sa, sé séga lamour, sa. Séga lamour, ouais. Hein, pa séga love, hein, séga lamour. Non, isi, nou di love osi. Oui. Mé lamour, sé, lamour, nou di in ti pé plis séga lamour. Ouais, parske ou fé bokou séga lamour, hein. Oui. Hein, sé lamour i inspir aou dan bann morso, non ? É lamour lé tout. Hein. Lamour lé tout, hein. Ah bon ? San lamour, Ah ouais. I viv pa bien. Hein, hein. Ouais, ouais. D'ayèr, néna in morso i apèl Lamour Inséparab. Lamour Inséparab. Sa, sé in morso ke ou mèm la ékri, sa ? Non, sé in morso ke mon papa la ékri. É i romont plis d'in vintèn d'ané. Ah ouais. É ma romèt a ma sos, avèk nouvo mizik é parol osi shanzé. Ou la shanz osi lé parol osi ? Lé parol, é... In ti pé oubien ou la shanz radikalman ? Non, ma shanz kèlk parol ke... Kèlk parol. Mi té vé razout dedan. Ouais. É avèk la mizik, nou la refé. É ma mèt in ti pé plis de lanbians osi. Néna plis d'anbians dedan. Ouais. Hein, dakor. Parske mi propoz aou, sé ke nou apèl banna, hein, tout banna, hein, aou va romèt tout klavié atèr la, aou klavié é o shan an mèm tan, épi apré zot i fé Lamour Inséparab, dakor ? Lé bon. Eskiz amoin, ma trap froi, hein ? Lé bon. Lé bon, alor, alé, nou artrouv in instan, alor, apré se morso i apèl Lamour Inséparab. Alé. Dépi tan ankor lékol, mo kontan twa. Lamour to pa ti koné ki sa vé dir. Tèlman nou ti kontan par lamitié. Touzour mo ti montré twa ki mo pou sinsèr. Zordi ki to fine gingn in laz rézonab, mo'nn désidé pou vinn dimann to lami. Malgré to bann fami pé fé sérénad, Dié sèl ki zot kontan nou bizin marié. Si ti mé kan to vinn dan mo lakaz, pa bizin ki to pèr to koméra, to mèm to pou ére mo zoli baba. Lé vré to ka pa trouv amoin mizèr, mé sèlman mo di aou, moin na bon lékèr, to mèm to pou ére mo zoli gaté. Si ti mé kan to vinn dan mo lakaz, pa bizin ki to pèr to koméra, to mèm to pou ére mo zoli baba. Lé vré to ka pa trouv amoin mizèr, mé sèlman mo di aou, moin na bon lékèr, to mèm to pou ére mo zoli gaté. Lé vré to té na larzan, moin, moin mizérab. Mé sèlman to fine aksèpté partaz mo lapenn. Sa mèm di aou larzan pa fé lé bonèr. Sak nou bizin, ri, na sé nou santiman. Lé vré to té na larzan, moin, moin mizérab. Tèlman to fine aksèpté partaz mo lapenn. Sa mèm di aou larzan pa fé lé bonèr. Dié sèl ki zot kontan nou bizin marié. Si ti mé kan to vinn dan mo lakaz, pa bizin ki to pèr to koméra, to mèm to pou ére mo zoli baba. Lé vré to ka pa trouv amoin mizèr, mé sèlman mo di aou, moin na bon lékèr, to mèm to pou ére mo zoli gaté. Si ti mé kan to vinn dan mo lakaz, pa bizin ki to pèr to koméra, to mèm to pou ére mo zoli baba. Lé vré to ka pa trouv amoin mizèr, mé sèlman mo di aou, moin na bon lékèr, to mèm to pou ére mo zoli gaté. To mèm to pou ére mo zoli gaté. To mèm to pou ére mo zoli baba. To mèm to pou ére mo zoli baba. Ében, nou rovoila apré se morso Lamour Inséparab. Fo dir ke sé vréman lamour, in, lamour lanbians, in, le séga lanbians par éksélans, in. Avèk kisa lavé konmsa, konm artis avèk ou la ? La, lavé a la batri, lavé mon frèr Avelino. Ouais, in. Avelino ki lé instalé a La Rényon, oui, in, é li zoué osi a La Rényon osi. Li zoué in pé partou. É li zoué in ti pé partou, li zoué dan le studio osi avèk Olivier. Li zoué, in, li zoué avèk Olivier, li zoué an live osi. Li zoué avèk plizièr group isi. Plizièr group, in. Ouais. A shak foi k'i na in group la bezoin d'in batèr, i apèl ali konmsa. Ouais, li lé la, li zoué. Ouais, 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 ouais. É li ékri osi, in. Li ékri osi. Li ékri osi dé shanson. Mé li shant pa bonpé, non ? Non, li shant pa, mé li shant séga ravann. Séga ravann, li shant. Ouais, parske son voi lé fé pou séga bor la mèr. Sé koman séga ravann la, séga bor la mèr la ? Sé in pé konm nout maloya isi, koman ? Séga bor la mèr, sé pou in gitar sèsh, avèk ravann, asiz dan bor la mèr, li anvoy. Ah, sé sa, séga bor la mèr, alor. Sa, séga bor la mèr. Séga ravann. Séga ravann, séga piknik. Dakor. Séga piknik. Ouais. Lé diféran, koté séga lanbians, séga tradisionèl, koi. Ouais. Dakor. Apré, kisa nou avé la bas ? La bas Stelio, in gran kamarad amoin. Dé Jalsa dé Zil. Koné le group. Dé Jalsa dé Zil. In kamarad, in dalon dopi lontan. Ou koné bien son papa osi ? Oui, son papa Serge. Serge, ouais. É dopi lontan, nou, La Rényon, mi voi banna toultan. Ah ouais, Stelio ki zoué osi, ouais, kèlkefoi, la bas, ki lé basis osi, nou la vi isi avèk Alain Ramanisson. Ouais. Pardon, ouais, ki li la zoué, li la zoué isi, ouais. Pi li la artrouv ali in ti pé partou. O dépar, nou la komans artrouv ali avèk David Louisin, o dépar. David Louisin, ouais. Ouais, ouais. É apré, li la fé son shomin konmsa, la, mintnan, hein. É pi apré, bien antandi, lavé papa osi. Le mèt a la gitar. Le mèt, pa la li la, le mèt a la gitar. Le boss. Le boss, hein, ouais, a la gitar. É le dèrnié, i avé, konm la di talèr, Noah a la ravann. Noah. Ah ouais ? Noah ki zoué de la ravann, la batri osi. Noah, sé koi ? Sé le nevé ou ? Noah, sé le ti nevé. Oui. Sé le fis a Mélodie, ma sèr. Ouais, ouais, hein. É il vi dan la mizik, koi. Ah bon ? Dopi le matin, kan li lèv, ziska le soir, li tap son ravane, li zoué son batri, li shant. Ah bon ? D'ayèr, li shant osi. Ah ouais, ouais, hein. É mi néna in ti projé pou li. É d'ayèr, di amoin, avan d'alé, avan li sava, la, èske li pé fé in big up pou Kanal Austral ? Ouais. Bin, avan d'alé, nou fé in big up pou Kanal Austral. Ouais. Pa de problèm, hein. Bon, bon, bon. É pi, aou, o piano, mé ou o piano, ah, la, sé in instriman ke ou koné bien, sa, parske partou ou sava, piano lé avèk ou, hein. Oui. Ouais. D'ayèr, koman dir, ma la komans a l'az de 7 an, ma lavé in ti klavié, é mi té koné pa zoué. É ma aprann konmsa, papa la donn amoin sa. Ouais, ouais. Du jour au lendemain, ma aprann koman zoué. Ma pa apri la mizik dan konsèrvatoir, rien. Mi li pa la mizik, ouais, ouais, mé mi zoué a lorèy. É i fo dir ke ou zoué pa solman de séga, mé ou gingn zoué de tout la mizik, mèm de la mizik fransèz ke zot i fé, parske kan ou fé sa laba dan lé zotèl a Maurice, hein, hein. Donk, zot i néna in répèrtoir, lé trè, trè, trè gran, zot répèrtoir. Bah oui, et puis, enfin, Maurice, on a des gens qui viennent de toute l'Europe. Ouais. Ils vous demandent des chansons, des standards internationaux, par exemple, comme des Mike Brant, des chansons des Eagles, Hotel California. Ouais, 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 ouais. Hein, on fait aussi du zouk, hein ? Du zouk, pa bokou. Pa bokou. Mé kan mi lé isi, mi profit bien. Le zouk a La Rénion, sa plito. A Maurice, pa tro, tro zouk, zot, hein ? La Rénion, sé, mi antann sa partou. Ouais, ouais. D'ayèr, mi èm bien osi. Ouais, ouais. Pou dansé sirtou. Voilà, pou dansé sirtou. Pou lé séré. Hein, hein, exactement, exactement. Donk, katrièm album ki sort bientôt, hein, si Bondié na pitié, kom i di isi an kréol, hein, mé avèk ou, mi gingn koz kréol, parske ou konpran kréol. Katrièm album, hein. Katrièm album, hein, bien sir. Avèk bokou de séga desi. É sé in ti trik ke ou fé raman, sa, oubien pa ditou, reggae, seggae, tousa, sé pa tro dan out zafèr, sa ? Mi fé dan bann, konmsa, kom bann podium. Ouais. La, mi fé in pé de Kaya. Ah bon ? In pé, in pé de seggae, reggae. Ouais, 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 hein. É sinon, dan out répèrtoir, ou mèm, seggae, reggae, la, la poin tro. Hein ? Si, mé le séga lé pri, le promié. Le séga, i pran le desi. I pran i pran la plas. I pran la plas de le séga, dakor, alor. Hein ? É la, dan lé morso de out katrièm album, tout lé ékri, ou néna ankor d'ot morso, ou fine ékri, lé sou le koud, kom i di, i atann, poukoi pa, pou le proshin album, sinkièm, poukoi pa ? Si, lé la dan tiroir, mé kom i di le papa, di amoin, dousman, dousman, sa va, sa va. É d'ayèr, li osi, li fé in album, li vien de fé son album, li vien de tèrmine la sienne. Apré, na komans le mien. É li osi, na in zoli album, sa sorti insésaman. Dakor, alor, ok. In morso, zot va fé tout de suit pou fini lémision. Sé in medley. Le medley, la, an fin de kont, sé kom nou zoué laba dan le Maurice, dan lotèl la, nou zoué komsa la. Ah ouais. Lanbians a fon. É sé plizièr artis morisien, plizièr shanson dé zané 70, 80, ziska 2018, nou mélanz. Ah ouais. É nou anvoy fé dans demoun. Fé dans demoun, hein. Oui. Sa, sé in morso ke sa fé la tout de suit la. La, sé pa in morso de ou, non, sé pa in morso de papa forséman, mé pétèt osi, ki koné, pétèt ladan, puiske dan lé zané 70, 80, out papa té déza artis. É pi sa, sé rienk fé le dans demoun. An tou ka, Jean-Claude, mèrsi bokou, hein. La, voilà, pou èt ozordi, i tous in ti pé. Mé an tou ka, nou té kontan d'avoir aou ozordi avèk nou dan sèt émision, l'artiste de la semaine. Ou été l'artiste de cette semaine, tout sèt semèn, hein, du samedi au vendredi. Ou rant bientôt à l'île Maurice, mi èspèr ke à l'île Maurice, laba, le Kanal Austral ou oubliera pa, hein, Kanal Austral anlèr. Puiske Kanal Austral, i paré ke nou lé anlèr à l'île Maurice, avèk tout lé zartis konmsa, tout laba. Hein. Amoin mèm, kom mi lé la kaz, kom mi fé kui manzé, mèm si mi gard pa mon télé, mé ma bransh mon shèn ifi, mi ékout, mi lès zoué. Ou lès zoué. Mi ékout. Ouais, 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 ouais. Mèm si mi voi pa limaz, mi antann. Voilà, kom i di, Kanal Austral, la télé par défaut. Kan partou lé pa bon, partou ou pa anvi de gardé, bon, ou alim Kanal Austral, hein. Omwin la, ou na la mizik. Ouais, é la kuizine osi, hein. La kuizine, ouais. Dan la kuizine, ou pé avoir resèt osi pou kui manzé. Si ou koné pa kosa i sa fé kui aswar, ben voilà, ou gard Kanal Austral. Kanal Austral, i pass in ti zafèr, ou gard, bon. Ok, alor. Mèrsi bokou, Emmanuel. É bon, ben, Jean-Claude. Jean-Claude. Mi té vé di mèrsi. Marco osi. Marco. Ouais. Ben, mi té vé di mèrsi le pèp rényoné d'avoir akéyi amwin. É mé zami d'isi, mèm Richard, ki lé toultan la avèk nou, donn la min. Ouais. É Julie osi. É sirtou, mi na dé zami sur la Plaine des Palmistes. É a Saint-Denis osi, ouais, ki siport amwin toultan. É mi fé azot in gro koukou, é mi di mèrsi ankor. É bon, alor, ok. É nou kontinié la mizik. Kom nou di, séga mon lavi. Séga mon lavi ? Ouais. Lé bon, alor. Ok, ben nou fini la-dsi, alor. Ok. Séga mon lavi, hein ? Oh. L'artiste de la semaine, nou fini zénéralman avèk in clip, mé la, ojourdui, eksépsionèlman, nou fini avèk tout le monde ki revien isi é ki fé le medley, dakor ? Medley Jean-Claude. Medley Jean-Claude. Lé bon, nou artrouv la proshèn foi, alor. Mèrsi, bonn zourné. Alé, mèrsi azot osi. Nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émisyon de l'artiste de la semaine sur Kanal Austral. Alé, à bientôt. Dimansh gramatin, Léo, ti koné, pran troi ti lo, gèt mon lakaz dan zot ti loto. Zot di amwin, vini nou amizé, otan gard dan zot lizié, ki dakor dan mon lamé, é pa kot mo tann lamizman, partou mo ladan. Pou la mèr, kan parti lao, anba filao, sakinn so savo. Vien viré mama, vien, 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 dékoté raladi la, mé dans, dans sou lipié. Pou nwar kouma nwar, dépilé mama. Tanbour la modada, omené o ki ti bat sa. Ti kono van, vané mama, ramé mama, ti pé doni. Mo doni so tamasa, mé wi, mé ti pé doni so tamasa, mé la ki djé na djalsa. La ki t'apèl séga. Lilala, lila, lilala, lila, lilala, lila, lilala. Lilala, lila, lilala, lila, lilala, lila, lilala. Tout dan nou lamizman, bizin rènèn séga, morisien. Mo zot, mo séga, la to zot, to séga. La kouma tann séga, pa kapab, ti ni bizin dégazé. Nou zot séga nasional, pilé mama kozé, mé dansé, na pa kilé. Mobilizasyon zénéral, bat la min, kriyé viva séga nasional. Dansé, na pa kilé. Mobilizasyon zénéral, bat la min, kriyé viva séga nasional. Ti mimi la, zafèr la, roul zafèr la, donn zafèr la. Ti mimi la, zafèr la, roul zafèr la, donn zafèr la. Ti mimi la, zafèr la, roul zafèr la, donn zafèr la. Ti mimi la, zafèr la, roul zafèr la, donn zafèr la. Pa doné mwin tro bo, pa doné mwin tro bo, pa doné mwin tro bo, kan mo sou, mo sou mo bèlmèr. Pa doné mwin tro bo, pa doné mwin tro bo, pa doné mwin tro bo, kan mo sou, mo sou mo bopèr. Ti mimi la, zafèr la, roul zafèr la, donn zafèr la. Ti mimi la, zafèr la, roul zafèr la, donn zafèr la. Ti mimi la, zafèr la, roul zafèr la, donn zafèr la. Ti mimi la, zafèr la, roul zafèr la, donn zafèr la. Abé gèt sa nou pandan, dan zorèy Médidiane. Gèt sa nou pandan, dan zorèy Mama Diane. Lontan mwin ki ti mèt sa, dan zorèy Médidiane. Bé gèt sa nou pandan, dan zorèy Mama Diane. Bé gèt sa nou pandan, dan zorèy Médidiane. Bé gèt sa nou pandan, dan zorèy Mama Diane. Lontan mwin ki ti mèt sa, dan zorèy Médidiane. Bé gèt sa nou pandan, dan zorèy Mama Diane. Ki to pé kriyé, ki to pé ploré, mo vini défons to filé. In boulèt kanon mwin anvoyé, mé sa tann dinamit sa. Ki to pé kriyé, ki to pé ploré, mo vini défons to filé. In boulèt kanon mwin anvoyé, mé sa tann dinamit sa. Planté, kiltivé, in zour pou mo gingné. Mo kontan planté, planté, ravi, mo kontan planté. Koumsa mo koné mo pa mizamé pou mizié kari.